Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Kunsunna maa 27. Pau buli sulbur. Nangi thlai adudon nara sulbur ava skhung dingi asa, mdungi khutup 5, mkami khutup 5, mdung mkam kntrim chak ra ungu mchuni khutup 3 ra. Malam 2. Ungta mrkil pli thungva arki khat khat tam ra ungu mlen thir ksen plun. Malam 3. Ungu purvut lak nara um khat asa ungta kdu klin chipka arku songhoi asa ava mkheng nga thir ksen ni sana di. Malam 4. Ungta thir ksen ni krang khat rukva asa ungu krang ava mrkil pli thungi thir ksen vangkul pli aplot. Malam 5. Ungu krang ava sulbur tingi mtrim meri aden ra adon. Malam 6. Ungta sulbur ava skhung dingi pheikhang asa thira mlen thir ksen aplun. Malam 7. Ungu lesangi pheikhang tukdom nara pheikhang ava vangkul thungi aprol. Malam 8. Bungpi tun nangi adude ava heppi mril klongi asa Mukpu amna lubuk in mthung. Malam 9. Ungta lubuk in thungi lusang in khat asa ungu kurduk tong thangva buk ternal de khat khutup 100 ksang pang khat ktong thangva adap thoira. Malam 10. Ungta thir ksen kchorek ava 20 ra ungu chophit ruk 20 ra ungu kchorek kuikin le mkel reka thir kpol di sangra. Malam 11. Antozik ki kerthak tong ki mdung khutruk 100 kchoruk 20 ungu kdut ra chophit 20 thir ksen ye sangra pdainu kchorek kuikin le mkel ava thir kpol ye sangra. Malam 12. Ungta kni tlak nak tong tham mkam ava khutup 50 mukchungi 10 ungu kdut ra chophit 10. 13. Ungu kni thu nak tong ki inmai pda mdungi khutup 50. Malam 14. Pang khat ktong ki paltong kukthoi ava pda khutup 15 ra kcho kdum ungu chophit kdum ra. 15. Pang khat ktong ki paltong kukthoi rukva khutup 15 ra mukcho kdum le chophit kdum ra. Malam 16. Lusang in paltong bukhar ava haikok pdit korkai pdit ungu jik sen kternal de ki pla turkon mdungi khutup 20 mlen pinrit da prewe ptril da aduthun ra. Gavathun ni kcho pli le chophit pli ka'am ra. Malam 17. Maklai kcho rek mkheng nga thir kpol le tuplun ra, kuikin rek pda thir kpol ra, chophit rek pda thir ksen ra. Malam 18. Ungta ndulbuk ki mdungi khutup 100, mkam khutup 50, mchuni khutup 50, bukhar ava plak ternal de ki turkon ra ungu chophit pda thir ksen ra. Malam 19. Lubuk in thung ki arku thleng bel um rek mkheng le dulbuk ki truk on na rek le du mrson mkheng nga thir ksen ye sang ngi adus lot ra. Mila suk sin. Malam 20. Nangi Israel nau rek hin pau tum tidon le mmaanni olive thau dik sir ahin dusin ran tidita mila va antonol tlit don le tung dat ra. Lubuk in thungi nukurdut in pha thungva, rinpau min amna plu kurtin ki bukhar dun thang ngi Aaron le mchapa rek ka kjing ki ngi jing sun pha de Mukpu angi mam dat ran. Hava ava Israel nau rek surun kheng thungi dan don le nonat khati natlot ran. Vali mavang tuni ki Kunsunna maa 27 tprcham na vang trua vat tprcham. Kriau sukim kai nipan kungi Jisu ni sutran na ipisan su. Amen.